Nê delalî, ma ewro Çermik de, evet, dewda Încîkoyî de, Încîkoya cêrine. Cêrinde. Ema bira Reşat ya qisey bikim. Doğru ya, e bira, ti na dewra yê? Evet, na dewra. Ha, cenega to jî? A jî Çermû ra fa, Çola ra feqet ro no etîya metek mesela. He. 15 serra ma zewjîyayî pîya. 1970 tarîh de ma zewjîyayîme. He. Allah şima mesut kero. Allah razî bê, sağ olasın. Dew senîn o, heyat senîn o? Dew wela heyat normal o yanî, heyat normal, heyat, awa ma esas çin ya, dolayısıyla yanî şebeke suyu ya ma çin ya nika. Dewlet ma rê şebeke suyu arde, dewlet nika aw peysewa çin ya. Gerek sondaj biro de. Gerek sondaj biro. Sondaj ki dewlet de kan ma nêwna sanki na. Muxtar kam o? Muxtar birayê min o, goş pa nêkeno. Belkî muxtar. Peki nê sondaj, no ayîtê Büyükşehir o, Diyarbakır o, yoksa kamî yo yanî, kaymakamlık? Ez ey nêzana wele, savaş ez. DİSKİ. DİSKİ ewan xay Büyükşehir. Belkî jî, belkî jî kotî Büyükşehir, kotî Büyükşehir. Belediye. Peki rayê şima senîn ê? Ray bozix î, ray. Berbat ê. Ha, berbat ê wellahî. Ha, kanalîzasyon de yok. Çin yo. Ha. Kanalîzasyon o. Tuvaletê ma, eyb olmasın. Ha. Çi yê, quyu yê. Beno pir, ma xo, eyb olmasın, çar serra finê ma verjem, sökmüş ken bem çeken pislik yanî. Kanalîzasyon çin yo. Ha. Çin yo. Peki ti şinê nê dewê Kirdasîyo yê Çermik, dewê Kirdasîyo senîn ê? Dewê Kirdasîyan wellahî bo, lajikê mi bo Îstanbul ewro, îro çar roj geyme eşyasî ardo, ma araba da xo şimi dewan geyreme. Ha. Alt qalisasyonê ci viraşto. He. Mîyanê dewe parke daşî karo, heta qapî de ci fek. He. Ondan sonra zewbî dewî pêro asfalt kar. Mabênê dewo. He, mabênê dewan asfalt. Mesela ma var dew ra jew keye qama 100 metro, 200 metro dûr o, eyrî asfalt barda qapî de ci ver. Peki nê dewanê ma Zazayo ray senîn ê? Çin yo. He, mesela tîya ra Sukra heta Bavank, heta Karakaya. Ray ci senîn ê? Ray pêro to dî vatê ke, zewdê xo, milletvekilê ma, Hesen Deger bi. Vatê Ankara, İstanbul dümdüz, Diyarbakır, Çermik kertük kürt. Kertük kürt araba şima leqota xo da. Metro de jo kanal, metro jo kanal quyu da o biro. Ray boz. Ray ma Zazayo boz. E, ray boz. Kanalîzasyonê dewan Zazayo jî nêviraşto. Çin yo, çin yo, çin yo. Asfalt çin ê kardê. Çin yo, çin yo. Parke marke çin yo. Parke çin yo. Aw jî çin ya? Aw jî çin ya, maalesef. Bo ma şinê dewanê Kirdasîyan gêreme, î elektrik, ceyranî xetanê ci nika demir beton dîrek anişa nanê ro. Î ma tîya dîrek bîya çewte, hema hema têlî konê pê, ceyranê ma finê birîyeno, fena. Peki nê ray, mabênê dewo, mîyanê dewo, parke, asfalt, no ayîtê kaymakamlî yoksa Büyükşehir, HDP? Tahmîn kena nika Büyükşehir de, şehir o bono ci. Bono ci, ha. Verî kaymakam bi, nika koto belediye şehirî dest. Ê sevan yanî, ê vanê Çermik, dewê Zazayo ma rey nêdanê. Nêdanê, AK Partilî yê. E, ma jî ci rê hizmet nêkena. Ma nêke. Ma doğrusu ez bi xo 10 serrî yo AK Partî de üye wanê ez. Tamam. 10 serrî yo ez ewro vanê. Ez bê AK Partî jî raya xo jew cayî nêdana. Ama bo mi ra, mesela vanê AK Partî, Erdoğan aro şû bo, feqet ez bo çi va, ez deqê. Jew çi Erdoğanî weştê mi şi, ey vajî. Mesela, Çermik de kanalîzasyon, o, ti vajî ke süzülme nêbeno, o arıtma nêbeno, o şino Lamîya. Evet. Ve bir de hebirma yet şino Lamîya. Şino Lamîya, evet. Jara şino vîst û rû sene dewi. E, esa, evet. Pa awk ra zerîlemiş mi? Yanî mardim nişo şino banyo bikero. Qeç qulê ci, heywan, masey, masey. Verî 20 serr ra vey, 30 serr ra ma bişayî lada Çermugê. Hetanî Firat yetek. Ro yetek. Ro yetek ma vajime. Yanî ma xo rê aw jî ci ra werdê. Hama nika îmkansız o. Berbat a. Berbat a. Kesinlikle. Nika la, o kanalîzasyon Çermik la zî sînay ra bîyo bol. Doğru ya, ha. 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 Yanî no çare ci. Yanî mi se vatê yanî. Erdoğan ju çîyê ci weştê mi şi. Va ke kanco belediye başkanî yo ke, reîsê belediye yo ke, arıtme mevirazo, kanalîzasyon rê arıtme mevirazo, 2 serrî hepisê ci esto va. 2 serrî ci rê hepis, ceza. Mistaq xo kerdo. E, ama se kard? Se kard, nê îtiraz kard bazı partîyo, eke CHP, eke HDP, kamo nêzan, Anayasa Mahkemesi îtiraz kard. O kanun hewa da. Hesabê ci nîyo ya? Belediye başkanı 2 serrî hepis cezası hewa diya, kanunê arıtme hewa diya. Hewa diya. E, sonuç ne oldu? Yani bu mi gore ez Çermik de verdê 2 serrî, 3 serrî belediye başkanê Çermik Mehmet Akdağ katîb. Evet. Ez ey ser o vinartim, va ya guna û kanalîzasyon. Tenê va ez û bownî muracaat kar, 50 milyar ci rê proje bedelî ame. Ci ra 20 dönüm arazî waşt, qandê dolandê aw süze kirê. Süze kirê, evet. Arıtma bikirê, 20 dönüm. Ey jî dî, mabêndê xestexanî û Hec Musa zî 20 dönüm arazî dî. Evet. Fakat senî ko DİSKİ dest, Büyükşehir Belediyesi, HDP dest. Vaya va Çermikce va, hizmet çi lüzum keno? Nêkar, iptal kar. Nika o arazî ci, o 20 dönüm arazî, her kes xwu rê gurto pêramûna ci gurto kar mezelî. Cayê mezelo kardo. O arazî jî dest ra şi. Gama verî to, to va ke rayê şima senîn ê. Rayê ma no çar panc serrî yo proje de goya asfalt kardê ma rê. Asfalt göstermiş kenê. Qandiricî yê. Qandiricî yê yanî. Azme xarpênenê. Azme xarpênenê, ha. Ma de virazê, ma de virazê, ma de virazê. Hala virazê, çima virazê, ta nêzan, virazê. Peki, vallahi haqê ci yo ke ma Zazayê xwu rê ju partîye ronim. Bu nîya? Gerek ronim. Ronê. Va ronê ma. Ronê ya, çimkî ma rê wayîrê. Valla 6-7 milyarî Zaza esto. Nika kes o dawa xo nêbîno. Abi, ma rê partî lazim nîya. New tene partî esto. Gerek çinî yo, ma rê partî lazim. Ma bir insanete. Ayrım mayrım mekrê, wa adam gibi çalış be. Bugro ya. Vallahi oğlum, nika açık AK Parti hükümeti esto ya. Aslan ayrım nêkeno. Aslan ayrım nêkeno. Ma ci ra jî nêqarî, qa wa, yanî ma dîna ser tepîya virazo. Ama verî wextê AK Partî zî hizmet ayna bi neke. Bon raya tey besin karê asfalt. O nameyê ci mi xo vîra ka, qeymeqam bey verîn o kişi. No ne o verîn o kişi. Na raya ma direwşe. Viraşte. Allah razî bi to ra jî, ey ra jî. Parke daşî kardi, ard nijmetên. Ey da na ray tek biba de Gelincik Dağı. Ayna ma rê soz da, va ez berî Gelincik Dağı, ondan sonra va ez uca jo teleferik kurmuş kirî. Va turist bêro Gelincik Dağı, bo no to ez vana ke. Gelincik Dağı de mesela gelin esta. Ez vana ke mesela damat. Hakikaten o koyê şima jî weş o, ne ke? Tabii, tabii. Ez vana ke damat bi, damat piyê mi rahmetî va dezayê mi ame. Jo bate da piro. Torzîn. E, torzîn da piro şikit. O desta biraz mi? Bi heykel. Ma cenê ra sayma. Winî ben. Desta bi. Aynı ba insan oğlu insan yani. Heykel desta biraz. Heykel. Baba ayıp olmasın, aynen. Yani haşa jo heyacı tep çinê bi. Zobî mevcut baba. Lingir, kole cabri. Beş aycı hem de zê mardimî bîne. Hani jo mardimî ho ne jî nika cayê lingan de ci vindarte o. Caw cira qopak kerdo. Ma roşin bîne. Kısmet bi, kam roj nesîb bise bi, ma ayna to ra şim piya. Tamam. Fotoğrafê ci bancî. Tamam. Pê vanê, nê dewanê ma Zazayarî hind hizmet çin yo. Ne, ne, wala hizmet çin yo. Wala çin yo. Ya eke ya, ama ke dewlet cara para reşena se, pêrnarê reşe, no Kirdasî, no Türk, no Zaza ayrım kena, ne? Ayrım mayrım ne de, yani Zaza, Maza fark ne kena. Ayrım mayrım ma çin yo. Wa bê raya ma virazê. Wa virazê, ne ke? Tabi, tabi, tabi. Ayrım ma ne ke? Ya, ma se çi ayrım? Ma rê ayrım, ayrım. Ayrım ne? Peki ti raya ra memnun ê, ne ray weş ê? Ray kotî weş ê, ray ma. Kotî weş ê? Ti, peki raya Bêsînî ti şî? Eb bi xuşa ma piya şî. Bo mi bira, şenê bo mi bira. Ne, ne şenê bo mi bira. Ti sadece bengê mi eşan bes o. Peki ti raya Bêsînî qe şî? Ene şî ama. Ma şîme do çi nêşî ma. Ma Qereqay ra mên daşta. Peki a ray weş a yoksa raya Girê Quçê weş a? Raya Girê Quçê rowan serka rê bêna. He? Rowan dewarî serka rê bêna. He, he, tamam. Ama biraz da mesela pêro ray biraz. Asfalt ya. Çermik toprağı de. He. Dewê Çermik e. He, he. Elbuşaxî raya ci asfalt kerde, esmer. Bir Kuy köyü vanê asfalt kerda. Fina Kiloxaya, eski isim Qeleş köyü. Asfalt kerda. Aşağı Şêxan vanê asfalt kerda û Yukarı Şêxan asfalt kerda. Anê dewê. Çermik toprağı de ne dewî kerdê. Sînag asfalt kerda? Ne, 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 Zazayan, dewê Zazayan zamanı. Sînag, Bavang, Qereqaya. Ne, ne, bo ne dewê ez to rê. Çolan. Ne, ne, maalesef, maalesef, maalesef. He. Şêxan û cêrin, corin, asfalta, dewê Çermik a. He. Ha, Zazayan. He. Ondan sonra Elbuşaxî bir Elkan vanê. Ondan sonra bir esto Kuy köyü mesela. Peki, bir de Qeleş. Anê dewî Kiloyan kanalizasyon viraşto? Hayır. Nêviraşto? Bir için yok. He. Hayır. Ha. Çinyo, ez zan, Elkan Sînay jî çinyo. Çinyo. Yeniköy çinyo. Ha. Yeniköy çinmişe bağlı ama. Ne, ne, eşma, eşma. Îma çinyo maalesef. Ne ma dest o, ne Hebirman dest o, ne Hesû dest o, ne Çolan dest o, ne Akrag dest o. Hetanî roy fek o ki dewê Zazayanê. Yanî no çay kesanê hesra mesela. La no karşu. Taba çinyo. Nîno reya xo dê AK Partî, ne ki HDP nêdê. Dê AK Partî, HDP tabii. Ne. Ha, cora. Dê AK Partî, ya, dê AK Partî pernece. Ma jura çi dawa, newe ma kanalizasyon ra bas kerd. Ê kanalizasyon hetê Tatil Köyü esta. Pirdê Hebirmanî peye çay bahçesi, lokantê estê. Ti vanê, yanî, a boy ra însan benê rahatsız, nêbenê? Benê. Benê, çi nêbenê? Benê. Benê, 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 benê. He, senî nêbenê? He, he. Senî nêbenê? Ya turizm. Ha, ma ameme, ma ameme o qala kulî ver de 20-30 tane turîst ver ama ameme. He. Heta lalîkê ma va, ez tiya kena ne dezgeh çine, o ronî va buna raştê bêrê, qet xo rê geyîme şesî jî roşna. Tamam, tamam. Ama şu bir, yanî nameyê jî vano Tatil Köyü ya, Tatil Köyü wilî bena o kaşma. Ya boy ra benê rahatsız, aw pîsa. Qe ja yapî ja qe bira weş ona nêviraşto jî. Înşallah, ama ew pirdê, pêramuna pirdê Hebirmanî bîya weş, neke? Tamam, bîya weş, ama mendo, bol mendo, bol jî nêkero. Peki, nêva no pirdê Hebirmanî kamî da viraşten, kam bi sitam, kes vano, nêvano? Wellahî ez ey nêzananê. Yanî, nêvano fayde komutanî bîyo. Wellahî hiç kesî mi rê çî nêva. Nêva, ez e. Ja derdê 13 serrî. He. Akraka Bilal Eso sitma savaşta. He. Rojê îmrê va, komutan va, ne pirdî sero vat. Erebî girdê ravêrê tonajlê. He. 70-80 ton. He. Doğru ya. Valî de birijnê. Şikeno, şikeno. Va jew çare bivînî ci rê. He, he. O çaxî ma şim valî ra jew yazî girot. He. 15 tonya vêşî. He, yük. Erebey meşerê. Meşerê, he. Bar yapa. Doğru ya. O yazî ma wird, o zaman savcı İsmail Bey bi. Evet. Ma da ci. Ey kar yasax. Ê kar yasax da mecburen pirdo bîn viraşt. Evet. Cayî bi, edo bi turîstîk bi weş. Ha. Weş, ha, ha. İşte. Ya kesî welatê xo rê bigiro ya. O nika bigiro ya. O şelale bahçesi viraşto, yanî bol jî weş o. Sînay jî eynî. E bi xo jî yanî ma pêganê ma, ma şim ja de yemek jî ward. Ondan sonra bazı her roj ande veyve jî beno. Yanî hakikaten weş o. Yanî jo dostê meymanê to bêro. Bêro şo ja. Pirdê Hebirmanî. Weş o. Süper yer. Peki o koyê şima jî teyr vanê koyê Vîgvek ne? E, koyê Vîgvek. Tirkî vanê Gelencik Dağı vanê. Tirkî vanê Gelencik Dağı. E, Tirkî vanê Gelencik Dağı. Peki şima qayîl ê rojê tiya çay bahçesi virazê turizm? Razî ma. Ma razî ma. Kaç kuruşê şima cira nan buro? Raya ma ki viraşt ya. He. Mi nameyê qeymeqam bey xo vîra kerd. O hetanê tiya nê Gelencik Dağı ver jî ame. He. Mi va ez ja çî dananê ez. Yani bir park yeri, durak yeri dana araba rê, bedava dananê. Yani pulsuz para, mi va aynen mülkiyet tapulu. Wa yeter ki bêrê tiya. Wa bêro tiya. Va tamam yaparım. Cor niyeme o cir de dewiji ma. Ama proje esta hona. Proje esta. Esta.